Alili detail nou Ramai chi sü, ke mo ko lo sü. Noha kikhamai ha, zü liki, zü dube shiki, bai ra shani, bai de pa ta shata, bu ha ko te bu ma, Noha kikhamai ta ni, Ramai ni, ha ke ni bu la, va bu me a ke ni pa la, e sa ta sa ki ku ha jo la, ki sho ha jo la, ha jo la, sa ni ha jo la, ja ni ha jo la de ni, pa bu e bu ju ku, bu zü Noha, a lia bu ma ta ke ni, zü ta bu de ni. Zü liki na sü, ta bu. Sü ma ni, ta ni pa ma ha pa bu ma, Noha kikhamai sü, Ramai chi sü, Ramai ni sü, sü bu ni ka ni. Sü sü ta bu te ni, ita Christian na kikha, Ramai chi pa ni bu ke sü ni, Ramai chi pa ni sü ni. Ali, ali sü, a hai pa, a hai sü ni, ita ke pa la ni, ita chuchu de pa, ita chuchu de ni, de ni sü, ita sü. Psalm chi ne ka ya ka ne ku ku re a hi, hi ne pa wai. Ramai no mo ne, ita ni, ki hi ka a ni ha sü shu lo pa le. Psalm 127, verse 1. Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Ramai ni kua ni, kua ni sü shu pa mo te ko lu sü. Ki ha, ki ro che, ro sü sha, ki hi ka hi de, ro shu le sha, ki shu ha ni, ki ko ha ko. Sini ki hi ka lo ni, Ramai ni, ki ha to ha ke ni sü la, ki shu, Ramai ni architect, ni ta church of it ta ma, ni ta church sü la sü engineer ma sü la, sa ve la ni, architect, vo ya ni, ho ma ni, ko ni sü shu pa. Sü ta tu ki na Ramai ni kuma ita kikhamai ha ke ni ta la, ha ke ni sü la details. Ramai ni kuma architect sü tu ba. Ramai ni kuma ki sü tu ku ita kikhamai sü shu ku ku na. Ramai kuma ta lu ba, di shi na sü ita ni. Psalm ka lia, ka lia ku ku re, ni lo lo. Esa ka sa sü ni kua ni, co-laborers, kua ni va sü re ma sa ta, chakacha. Namai, asüpü, chakacha, mafü mapu, namai, haitao ni kua ni, co-laborers, Ramai ni kua ni sü shushiki, ita ni jokali, va sü dukan ni kua sü kai e kaku, ha sü kai e eka, cement khao ni poko kai, masala khao ni poko kai e eka, ita ni na sa paisa ni Ramai kua ni, mistri kua ni, pa kua ni sü shushiki tua, mafü mapu, namai, haitao sü ni. Co-laborers, kua ni sü shuchu ko, tishu na sü ita. Psalm 127 verse 1, ita ni mo lo. Hore, ai la kuni, ai la kuku te ini. Jesus is the foundation of our home. Christian ni ita vei chini ka vei, sü shura na vei kaya, ita ni mo lo. Sani, ki alia ha, Jisu Krista ya, kuya, Jisu Krista ka ke hini, te nuson, Jisu nini, iki ka ya, ki ko kuya de, Jisu, sü ka ko lo ni, sü shuji ki ka sa, tai ka ta ru shi de la ya, ana, sü te de ya. Ma de sü ke hini, Jisu vei sü ke hini, sü ke hini, alia Jisu vei cross ni pa lu shi. Tale ngole. Zane, Jisu ni, ita vei putri na se, Jisu na se, me chi ni ita ngolo. Genesis chapter 2, verse 24, hini, a man leaves his parents and is united to his wife. Pojuma aliza. Tabo hini, tapa lo ani, vei putho ani, na chuma alie ko, tuichi ma mo ani ko, vasu abi su ta lai, ti sha ni ko ni, ngo wa. Sini, vei pu hini, na ku shiki, vei la rai, na vei la rai na se, vei hi, pai mi shi na se, bi de shi vei tu te, vei pu hini, na se ko ta ni, ma vei ko, vasu abi su ta lai, ti shi na se, ita ni Genesis 2:24 hini, ngo wa. Sini, chio, Genesis 2:25 hini, ita ni dai salu kai. Adam and Eve, the first family in the world. Tadi ko hi, right kaji, so shu right kaji, hi right kaji, Adam and Eve sa. Chapter 2, verse 25 hini pausa, pe na la nyo mo, na dua na nyo mo, pu dua na nyo mo. Ana ali ni ali ni shaura ali ya fa. Sini sa ko, ita ni dai to re pe. Transparency. Potu nya na tu hi po khanji ha, na tu nya po khanji, potu hi vah sü re ha. Shisha te ne, pa te sü te ne. Transparency. Alinou ali hi, vah sü re sü shu, sho shu te sü. Chani chapter bi chima, chapter bi sü chani chima, sü te, alinou ali sü chia, alinou ali pa ha pa. Sho shu te to, Jisu na sü, ita no lo. Senichio, how can this love be demonstrated in reality? Leshi ju, ali no cheju. Esa jasa, Ramai ni so shu bu ta ja bu ju, chini kasa, ka kya ni ta ni, bai te ta ji ni po ari va su lai, ni sa. Ramai ni kuya bu shu chi ka na se. Ephesians chi me a mo, ku re ka yo ku, ka cha ku, shia su ku. Ye Colossians chi me a su ku re. Ki ku ku hi ni po. The husband is to love his wife. Po te cha na ni, cha ku sa, ni shi su lai. Chini ka ali, Ramai pa ni so shu lai ki ta ko lo sa, mai po ni, mai te ya ni shi te ki lai. Ni shi te sa lai. Daiva ni Christian ni, church ni shi ku shi ku tu de ni. Cha ni cha pe ni shi lai. A sacrificial and unconditional love. Piu fai wa ni leshi lai, piu tau nya fai wa ni i leshi lai, nya ku tu fai wa ni i ku leshi lai, nya na tu ka ni fai ta ko i ku leshi lai mo. Nya ma tau nya fai ko mo ta ko leshi lai mo. E piu, hiu ha su lo su mo re, ma kya sha na ku lo su mo re, piu leshi ju ka lai, i ju ko shi an ya ha. Ramai vei chipao hi ni po jo unconditional, jisa, ne ne hai pa ni i ku ni shi lai ji jo a lek hai na mo. Chani chapter ni shi ji ru ji jo sa, Ramai ni i ta mama a li so, Ramai ni i ta ni shi ji ji ba tu ji ni. Chani chapter ni shi lai sa, sa ba tu ji ni ni shi lai. Mai tau ni hai. Chapter ni tau ni ma mo hai. Ve ku ni po ni lo ni. Ka ke ni chapter hai su jo ni pa pa la sa ni ti. Tena. Daiva ni ti. Ti lo so shu ti su sa o vai. Tau ni ma lo re tu ni a. Ve. Ara ma pai pi na ni. Tau ni a pu la mo ta sa. I tau ma ni. Ti ni ma li shu pa. Ma li pu tu, ma li shu pa, ma li pu tu. Tena Ramai li li. Tau na sa mo va ni, chini ka le sha kha ta re, ti shu ko a ya pa tu ko. Priority. Chini ka su shu si sa, ma te ma ko cha ka te u te ni tu lu na, Ramai ni sa. Tau na no, Ramai ka bo, Ramai, ni ha ni so lu mo sa. Ni ha ni mai sulu ta ko, na tu pa tu pa la mo, bu tu pa tu pa la mo. Ana Ramai ni pui pa pui vai tu pa ni. Ni ha ni mai sulu mo, a ha ni mai sulu mo tu pa ni. Ma ha bi she tu ma, ni sa cha ta cha. Ko ni, li shi lai, li shi ni a ko, ko lai ni cha chu su tu pa ni. Church ni cha su su ma ho, kai ni tu pa ta mo ni cha su su ma sa. Ni a sa li shi ni ko lai ma pa ma ko su lai, cha pa ni. Hana ko kha ki sülai. Ramai chiko. Seni, ama de, mai ke ni smart mo re. Ama de, mai ke ni kai mo re. Anya ni ma ko mo. Li shi shi yu ki ha kai mo shi. Dai ma ni de. Li shi shi yu ki ha. Kata shiki, li shito pui mo shiki, dai pa di lo sa, kuti ma hi dai pa di lo sa. 1 Peter chapter 3 verse 7 hi ni, dai pa di lo sa. Your prayers will be more. Ni ni vechi pa shi, Ramai ni kai pui mo shi sa, ni ni che mo shi a ni hi pui hi. Ana ni chapter li shito pui re di lo. Your prayers will be more powerful. Ni ni vechi pa shi hi, ko ko a la su ni pui re. Pumai tau tena ha tau shi so Ramai chi po ni ni po. I na tu ma a li su lo, ve a li su chapter a li su va ni, na tu ma tsu ku ku da i ni ku ma na Ramai chi po va ni na. Ni a ni tu ma ve, ni na ma ve, ni tu ma, ni chapter ya ni ni chi shi po chi ki. Ni tu ma li chu ha. Ni ve li chu ha. Pe ni pa ni sa ku tu ma, ve ha ni te ni pa ni ku lu ma ha. Na tu ma da, ve ha ni ku lu ma ha. I Dou sü tsü ali hinou, shokhu shi ma kha chi. Sünou, ne tipfü, ne neye, esü tesü, ne pfeye, mai kuma, te chi chia, pao chi chia ne, va sü ju ha tsü pao mo tuko, ne chi ma sü da tu te, tsü kupe. Daiwa ni je, ini luche, ni na ma ni no ve shiki, kasa so bai, to so, kau so ma to bai, te ko, service ka, so ta ma ka, kau la mo ta, nia, to sha ni shiki ni mo re, ni na so, li sha yo ha, ju to kulo sa, ju to kulo kwa, li shi to kulo sa, li shi to kulo kwa, ti ne sa, nia po a ni so ni. Lishia ni, tsücho ka ni na bu ni. Sü tsü tawa de ni, ni chi ma. Pu chi ka ni, lishi tawa de ni, ki pa bu shu, na no chu a ni tu pa ni. Ni hi pu ya bu shu sa, ni lishi pu lo sa. Ni ni shi tawa pu lo sa, ni ni pu pu lo sa, ni pu pu pa ni. Lishi tawa de pu le. Pu ya ha, ra ma shu ra hi ni so pu chi na no chu a ni. A to ni na no chu ma, tik, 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 lak, lak, kro, kro, ni na de ko hi pu. Ana, a chi ma ya sa. Ramai ni atu ni kama pia fei, kasha na tupai da, ni puipai da. Mi te shoni pulo. Ramai shi rai hini, ramai ni li hini, a sa pe cha pe cha sulo e. Cha pe suna ba, da ni pa na tu ma ala sumo ni, ma ma sho shu pe, ana achi ma atu ni wika ba e. Ni tsu chu ba, ni pulo ba. Esü kasü, kote mo chi, chi ja hai i ma hi, kha chi ba we. Ana kote mo kia, ne cha kasü, ne. Dai kasü, ne. Pu ne so ma shi, pa ma shi, ha so ta ra ne. Ma khai bu yo, da ba ne, ra ma ne ma khai bu. Süne, cha pi ne, cha ma khai pyo, cha ne, cha pi ma khai pyo ne. Lishi shi yu yu chi shi na ha, to ba sü ma ni, ki kha ki kha yu le ke, da ni ni, po no ba. Esü kasü, ni na lishi shi yu to de, ni cha da, ma ni sü ba ni, pi chi kha lishi ye, chi shi na sa ma kha di so da, po no ba. Ito ha, ito chiko ma ha, lishie de bu ma, ha so ne, ne ne pa pa ma lo so mo ya bu me ha. Ini a chi ma ni, ha be chi ki. Ada ma ha, rai ne, shi ko mo. Afa, a zara ma to ni. Esa de sa a cha chi ko ma ni, ha chi lo ni, a ha bu ma, de ko mo. Achi kasü, ichi chi na ma atai bai, pichi kasü achi bai. Na tu atai, pu tu atai, ayi sü na tu atai, pu tu atai bai. Double number of them no. Sü la ne vechi ki, iza chi ka na ka so ne, pu hi chi ka hi, pu tu ma so hi, pu ne, sü ka, sü ka. Sü ba ne, Velo jiki, ane ni ahi pua, Sunila, ni chi ma sa ma lishi to ba, ana, ne ni pa pa lo sü mo do, pio lishi e jili ha so ni, so ba la ni, pio ne ni pa pa lo sü mo e ni ha. Romantic a mo, a chi ma chi pao shi ni mo, pao shi mo e. Pio ni pao shi a ta sü mo ni pio, pio i lishi to e. Ana, pio i ne hi ni, ha so ni ni so pa lo sü mo ji pio. Sü ba tao kane, puti mahai tao ole, ne hi ni pao pa lo sü mo ji, ina tu ma, puti ma li kan re. O, ini lishi tao kane, o, kho lo sü mo ji a bu ba. Cha pe cha sü, dai sü ni a shao le. Mai pa ni kho ni, chi pa ni kho la, ni lai ni pa ma ni ngo shi. Ana chi ni ka ni ko, ne ha a li ni a li ko kho lo ni, a li ni a li e, shi shi ha so sü mo ji, vui ba, i pa mo le. Ito hi sü ba ta ha chi sho ba ni ha. Na tu ma ni wa sü la ni ka sü sho ba bi ma. Puti ma ta li ha de, kho bu pui mo wa ni a sü pui shi, sü pui shi bu shi chi ya ha ni a sü ni bi ba. Ara ito hi a li ni a li shi shi chi ya ha romantic. Kele buki, ai, ne lishi tao e, siki lo ba, chiche ne macho, bua ba de, pao shi, ha ka ha, tele tele hia, ito, pu, na tu ma hia, ai, ne, hai de, ine lishi de, ba pao shi, vui ba de, cho ba, tele tele hi te ka ne, lishi shi, ha so so ma ju ji ha, vui tao ba. Mai pu hu ne ni bai. A cha ke o, mai nia pa bai, te pa ma. Khuibe ha, ita hune ni papa. Alita tawe. Alita tawe. I acha leshi, leshi lumai. Acha i haka ni mute ni polo, polo. Shoyu ki i acha ke vaina sa. Ini leshi ni polo, polo mai. Jisu ani ala sumane. Zakwana shu, question ala sumane. So, che che da bi bi ki ko mute shu sutamo. Hara ni ima ha mute shu ni jisu ha suba da. I ala sumane. Masha ya question so ni challenge su ju lo. Kikha hi leader a vailesi pumeta, a husband as a leader in the family. Pau tina ni pui sute, nau tina ni nuka. Pui ke ni nau tina sa chaka. Nau tina ni ake vaila, tita sa ni vaila, tita ma ke vaila. Ara pui na sa kutu ma ka na ha. Roma ni sa na sa so pui na. Sa te pe ni. Lia kore. Poi ko ani so ani, ne ni, ne bu ti ti so to bu mo ti ko lo so. Ne ha ma chi su ni. Eso te so ni ha na so. Ini poi so ha lo ko re re le ba, ha lo ko re re le ba, a ba ni le ba ni. Poi na so, ha lo re te, ha lo so le te ko lo so. Te na i to ko ni. So ni. Nau tumai nia putina hi submit sule. Ephesians chi ni amo pure ka hi pu ni ni kowa. Putina ni leshi lai ni tumasa. Chafe leshi putina. Chafe ni mai puna ni tsukulai. Leshi shusha ni ni tsukulai. Bible ni tsukulo ti shi na so. Ita ke ni so ti kai mo. Ita ni tuma ju feminist, feminist, madam. Nau tia ko tia bai tu shi bue. Kene, voi shi ma ala su ma bue. Ana, nau tia ko tia ti je hai. Fepo physical structure a kui he, tika koko a kui he. Ha sa ha ma lo sa nau tia mania sa ko ju bue. Sa sa ya nau tia mania sa ko ju bue. Te sa ya ko tia mania sa ko ju mo. Te sa ya nau tia mania sa ko ju mo. Ana, koko ja nia, ko tia ma ko ko ti. Esa tesa, memi shi ali sunu ali peta kuma putu mane, dan ki tesa papi tishu. Jiho meko, memi shi ali tusha kuma, mai puni pene, kwa ali pue tishu saduka. Le pashu shu tishu ha pue. Sene mai pu ya sa leader ali sunu re ne ramene frakwete. Sene mai pu ya sa koshu tishu ha. Leader chika leader. Society hi leader ma chi sa ali. Kwani pa buchi patu tadi, wife is to submit to her husband. Chapter 5, verse 22, hini ida shujo sudadi. Wives, submit to your own husbands as to the Lord. Ni chima ni ni tsini hasa to mala. Ni chima ha ale, ni cha ha ale, ini no chima hi buchi patu tadi. Hu hasa hini ma kene kai mala. Esa tesa, chi buchi hi chi pa ma sa ta mala. Ema kene ma pa dushi hi. Ni tsa cho kene, ni cha ni khuya pa pa lu mala. Ana, cha pe ma so, cha tsa ku bi si ba. Cha ka ke ni ni, cha tsa ku bi si ba. Ramachi. Dai kane, nene Jisu Krista chi sü chi petu tani. Jisu Krista nene leshi, ne Jisu Krista chi sü lai tani ko, ne mai ko ne tsaku lai. Ramachi. Taite, taite, taku shiki, ko ra ye lo sa problem pata mo ai te. Esa tesa leshi kia, natu nya putu ke ashi seta mo. Putu na nya natu ke ashi seta mo. Pai tesa, natu nya nya gama silo we. Te kyo ma, leshi ko ma te kyo mo. Ini mo ha kawai ta bila ta da i chue. Leshi mo ni i bu ba ni ko shi ma taite, taite ta ko ka leshi tu ba. Esa tesa, ana, problem ha bi bi si ba, ma da ni te. Leshi lo, cha pe leshi lo, cha pe nya cha tsu ku lo, cha pe ma, taite, taite le, ta ku shi ni problem ha bi bi si ba le chi ni ka ni. Da ni, ya a pe ku ni, ya chi ke pe. Achi kani ta biji shete na sa acha chi kani ta ta ju alau su ma ngo mo shu tu ba. Acha chi kani ta biji shete na sa achi kani ko ta awo shia, awo sumani pilo ve. Süpü pichin conflict, differences, ejü ha pa vi süla. Sübüa nou, etao hi, ali nou ali e. Süpü pichin teile kaoyu shi pa, puma, acha, tiki pa shila, acha ka, tiki pa shila de. Ali nou ali lu chichi, tiki ha da kawe. Esa kasa, ka teile kaoyu shi pa, puma, ashika, ko ni pati ani, ni supo ani, pu ha hi ni ako mo kare de ni, ni supo ani, pu te. Ima ha vo mo ko ka ta, vo mo shi ta, cho ve lo ka, e cho pu ka, e cho pu ka ni. Ta ju pu mo he. Ana, hasa ni pao sa, pele kaoyu shi pe shi ki, lesha ra de pa la re, de ni, ni ki ka ha, pa ka shi ni pe hu ani, kao la na, ji ju ki, ni cha ve a voi ta li chu lo, ni cha ka ve a voi ta li chu lo, mo lo sa, ashika, ko ni shi po pe ta ko, lesha, ji ju ha pa ju tei be. Ana, pele kaoyu shi ki a, ni cha ve a voi, ni cha ka ve a voi na sa, try to see good in your spouse, in your husband, in your wife. Nevei chakemai hi, nevei cha hi, vei shi to lo sü, sü lo, sü bu ga ni, ta bu re lo sü, lesha, ji ju ha, a sü je pu ni ku te ma ku ma, pu i ha ga na sü mi che ju to, pu lesha to, pu da ji ju, pu ve a vei na sü, po lo ni, va sü bu la ke ke i ni po lo ve. Cha cha chi zü va bu va la ni, ro sa va la ni, cha mo mo ju, ta ya pa ma, pa ma, tiki pa ma. Pu pa re ni, de ni shi no mo shi na tu ma ya, ai, to i chi ke, ai po pa, ti la, ai i ja, ke, la ha sai na li no, de ni, Cho ju ta ya pu, i na tu ma ha, pu tu ma ni pa ha ta pu ju ta ka sa. Problem ali pa shi ki. Ina tu ma chi ni ka ni a ve, nevei a shi pa mo shi ki. Da ka ni, nevei a shi ve chi ka hi pa ve ka, ni a chi ka ma ni a cha ma ra ta. A cha ma ra sa i ma ra, i ma ra ta. Te ma ni na tu ma ni sha me ju sa, ta pi ma ni mo a na ni a tsu ka wa ni hi shi pa ni ve, shi na sa, pu tu ma ni a pa ha ta. Sani, i ta hi, sa tu tu je problem pa chi ki, pa na ka, mu ji chi ka ya pa na ma ana, ni ta ma ha kwa za za na ma ji za pa a ni kwa za za na ma ji, sa cho a ni sa za za na ma ji ta ya pa na. Ana ha ta, ha, ta ni ba, ha sa ta ni ba so re ta li chu ba ni. I ta, ve chi pa na ni, ke, ve chi pa jo ke. Ma ta ni ha ni ka ka ve chi pa pa na. Ve chi pa sho pa pa, ha sa thao e, ta ye pui pui ka, pui pui ka ka. Pa na ma pui ma ra ma hi ni nia ku, ia nia ku ni, ve chi pa ka ka, ve chi pa sho ti lo sa, thao ha, pui ha ni, pa pa na, ana, ma te ni ve chi pa na, ma pui ni pa pa, ma pui ni ve pa na ke ni, pa ra ke ni, ma te ni ti ta ti sa, chi ni ka hi ve ni, ha, ta ta ka. Ko pa la la, shi tu la la, ko pa la la, shi tu la la, shi tu la la ka. Tai ka ku lu lu pa, lesha ti ju ha, ha ba pa, zile. I to ni, te le ko shu shi ti ju kia, vai va zu pa shi ti kia ha, le shi ko ju pa ya zu pa ko pa. Ni ma hi no ju ki as mai pa do re, te me chi ka ku ta ba la pa ni, mo ai dia zu pa, zu pa pa, zu pa pa. Ro sa pa. Ana, as apa ya kuti mulai, tisu, na, ini aku rani iya li, as apa ni apa pada ha, ini di mo te ko, voi pada zada. Iya, sudah ni. Mashallah ni, as ini apa pada aku te ni. Ini mero lo ko pada ni. Mero lo ma ini piu ti pa pada ni ini. Mashallah ni iya, sudah ni dile tau ni. Ini apa kuti musuh tau di juga ni. Iya ni mulai sih ni. Vasa ma bima, mero phi ti da ni, mero la lu shi ti ja va sha ke ma ha. Te na ma mo hia de, a ti, su du da ni cha chi, mero da. Ai, hai tu ke pa da ya, de ni mo pa da, ha pu re, de ni ka ni pa ma ha, de ni pa ko. Ro ro mai ma, na phi pa lu ba ma ha. Su du da ni, cha ni, mero da su mo pa cha ke ni, mero pu lu. Chapene mero lüsü mo ka chani, zova ra hi ni, mani pa tu ka ni, na pa tu ka, ima, ya ka shi ni, ma na. Lele lele hini thao chak tu jin da tu ani. Ita ali ni ali, suk sa lu re tu ni, suk lu re tu ni thao tu ani. Kare ha tu ani ta lu re, ita chika tu ani ta lu re tu ni, ali ni ali hini chak su ju. E pao sho ku ju. As, ni dressing up wi la ha. Kina ma mo pa. Ana ma mo ra ki dressing up ni zaba ba na. Ini wai ko di ma, ana iza pu, hana nurko kaula, hana nurko kaula da iza, teka papa, ana pu a tena ha tsepa shomu ha. Teka ada masa, nya ba nya, ro sa pa ju te ya da. Te di ya da ha. First year ni sa. Pao raina ni sa, sa. Raini ali ni ali lishi ya ho, ta raini ta, piu bi ta, rina sa sa mu re, ju ko ini ju tao ti ju, piu na yi ju ko ini ju tao ti, lo ba ju ta ya, ala sa ma e ja sa ku ma ha ta na. Sa ni, na ni sa, ita ni ini piu hi pao ta ta. Na tu pin ti lo ne, pala, de ka pu ne, ta pala de. Mo, ne a ki pu pu ki, a cha, da ne na tu pin ti lo sa, ya na sa shwa. Li pa cha ke, so ne la sa, li pa cha ke, ti ju ke sa, ya pa na tu pin ti lo ne pa lo, da ma ni de. Ne ha ta sa, ne te ta sa, ini na tu pin pe ne pa pu ma, ma ni ya, ni pu a ha, ni pu a sa pe ku ba. Ne pi pi ke sa, ini ma ni no ma, ini na no no ne pu ma, ne pi pi sa, a pu protection sa ne ma. Ka, ne te na pa sa le, a pa pa ma. Ne te na pa, pa pa ba de, a sa chi chi ba re. Ne ha ta sa, ki sa sa ba la pu sa ni. Bibala ka wuni bibala. Ne pisa ya kuma, ne pisa ya dila. Ne sa aba ne kaso, ya ne man pa kaso lo da. Pa ne ra pa pa ka. Ne kaso ne pa pa ka. Leshi shi sa ali pa sho shi, ali ne ali kuti mu shi. Ini pia ke ke. Ni na ba iza, chika na ma ba ta ni piu piu zira ma ni no pa re ani te pe. Ana piu ni ani pa sho. Ni te ka, te na ni ba la te. Di ju sa, ko shi te che le piu re. Ni te ki ba la te, te ko. Hai, a ve ka mo na da anya. Ho mo, di ju. Hai, a ve ka mo da pa pa ba ya ma. Ana ni ni sa piu sa. Ana ni te ma shi da na. Ba ni sa ta ni pe te pa cha cha ba. Ana piu ma ni pa sho sa. Tiki bala te, iza, hai, kamo kare, jaja, iha, ilu bama. Tene, kamo chi nya kamo suni kamo kushi, esa tesa, ali ni ali wi re, tene so kushi, jaja, ha, kaka, ya, ni kamo we. Esa tesa, ini pao na shi sa tau na shu mo pa ni ni ta ma, ni sha kha le ni shu. Tau na shu mo pu ma ra ma ni ni ta ma sa. Cha ta cha cha ta tau ni pa ta ma. La ni pu shi, pu shi pa ni pa mo re, pu pa ni i te pu pa ni ra ma ni. Sa ba tau te ni. Ni la pu shi, ni shi mo pu shi. Ya sa. Voi mo ai te pa ni ni ma ta ni pu te pa ni. Tau na ma pu shi te ma. Ni ha sa. A ni ni a ni ni shi ma shi ni. Tai te pa cha ta cha te ju ha. Tale ta, ro kia ba, ro vui bu ba. Sani bia bu shi tale ni, ni shi tale, chaka tale, ni ta ma ba ni mo ma, mo lo ba, shi na si mo ba. Esa da chaka ni, a cha ni, chaka ni shi ju ha. Ini le shi ta ko ki su na ni pa mo ma. Ko ko la ni ko chi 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 chi, ko na ni pa mo ma. Tena vo tau ba, te ka su lo vo tau ba. Ana, su zi ni ku ju na su dai. Pu ju ma tau li hi, ke ka ve ve ma lia ni. Ma zi ha ti ni ve shu ju ma bi lu ve te ni pao lu ve. Ini ha ni pao ju sa, cha zi ma ha ni. Ju, mi mi a pu lu so ni, ju ma ta la li lu te lu sa, a ma kai ve ini ta ta ke cu ma na, ini chi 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 na sa, practical reality na sa i pao ve. Pu ju ma ha pai khao zi kha, ju ha tai tao bai ma. Ida kai pu hi pastor conference, pia ma ta pao hi ni ku bue. Pia ma ta pao hi ni ku bue su executive secretary ye ha, resource person ye ha, speaker ye ha, violin, ye na ti ku ke pai te sa. Khao kha ku a ku ju, khao kha ju pa ke, re khao ni zi khai pa ni, khai ni ku ku, su shia ni, la la khao pa kha ni ha. Te ye la nda ni, pastor ke mani, yo, chio kok kai mo na, a yo ka de lo ke pui bai, ida na di ma ke ta ni na boy. Chi pha kha ni shi, sabana sa kha ni shi mai bi ni. Tiki so da, Christian mai ki kha ni sa, ra tho shi ki kha ni sa, tiki shi ko mai ni ko mai. Ha sa chi ko shi, la sa mo shi na ko kha de, ana ha sa chi ko shi ku ti ma ha. Ju kha, ha sa ke kha, la sa ke kha, ku ti ma ha. Na wa ku kha ba, ha wa ku kha ba. Esa da sa, sabana so shi ba, chi so shi ba, wa ku kha ti ba. Tena sa chapel pei ni mo ai, kore. Ana ne chapel ni shie, ne chapel ni shie, ji ha so ne, sa hi ni mo ai. Cha ji sai kha, kha dia mai ne, sai kha, kha dia bo ni, ko vi ko, me su ta ni su da. Wo ha ko jo, tu vi ta ni bo. Ma te ni bai sa ha ko ko ya, ma bu sa kwa pi, ta ke tu jo kwa ko ya na. Ta le ta le he, ma te ma, ai, sa ni ko ka, ma a ni bu sa, style sa, a ni tu bai ta ka, ma bu ma ni a te hi lo, ha ko ko shi ni ji ya, ma te ma su pi ji la, ha ko ko shi ni ji ya ha ta ka. Le sha ha ju le, ni ko ko bai. Sa ni jo. Sana de saoju, ki soushiyu, pa thao tsüküyu, ha koyu, jiyu ha, na tu mai wa bai, ya chu ha, ha su mai ni, not a general, ha da ha, pu tu ni sousou mo, na tu ni sousou bai, ya chu ha. Ha da ha, pu tu mai sousou kai di bai. Sanya ha da ha su lo le ke, ta i bong ni wa. As Job, ne hai sa, ali ni ali ya, ni shi pu ha ko bu shi, ma pu ha ko bu shi. Ini hai mo za, a sa ma ni, ni cha na sa, tai sa tai ke, ta, hi de ke pa cha na, tai ma cha na di, cha ki sa, cho ma ra bu ni, ta na ma ra, ini a sa ma ni ka ma. Ye hai mo za, ma na pa ni pa, da di ke na, tai sa ko bu ma. Pu office ni khai bi chi, chi ni khai bi la sa da, na ma zi ni ye shi pu bai. Chi chi khao mo. Ha lo de de la chi khao da ye chu wa. Ma pu ma ve da chu ke. Da chi la re. Da chi la re re da cha ni sa. Pu vi ju ko ka lo ho ju. Pu vi ju ko ka lo ho wa ni. Cha vi ju ko ka lo ho wa ni da da ye chu wa. Job, ahahi, nehahi, ahahi, sütüpüshi patient, pütükini velasa, shishi, esü desa intimacy. Mahi polo hoshi pai, desa ne chani polo. Ne, chamanya, mahi polo lo pai, desa cha mahi polo. Ina duma, nahai, zip suloni. Pumani polo ta, mahi polo ni. Buani. Matthew ni ve photo ta sa khai to di la ni Matthew sa. Chu cha ni chi na pu mo ni. Khai lu chu intimacy si ni a pa ta. Esa da sa commitment. A the ni a khai su le ki na commitment ha na ha na khai to so. Su du da ni i ta ve chi ka ha su shu re ki to ko lu sa. Wait ta ve la. A ha hi ni cha ta cha ni le sha ha re ki to ko lu sa. Nya ma sa i da shi mo da ni. Wait mo so ni. Nya ma ha i da. Tutu ani taku pulai. Sene, zao vajuko, vajuko saoju pulai. Tai kaka piani, ha kao reso ani. Tai yoshu pulai, ana lesha, tishu pulai koloso. Ani lishu, ani licheju, tishu pulai koloso. Tai le kao joshia, yama, ne hake, ani, sulu koloso. Lalu pulai, tishu nasara michi pao, paore. Chia nana tani, jihi ka alihi, veku kha koni jihi ka sapa lungwa, nama ve rola pe, Ephesians 6, verse 1 and 2, hini, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Na ke ma da, jun na ni abu shi ma da wa, veku ma chi sulu, ha sa dai ma ni, Rama hi, ni ni Rama chi ka, zu ji ni ju sa dai hi be. Veku chi sü shui, veku tsükhu shui, shui hi. "Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise." Rama mi chi ka ta, ni pui ka te, ani chi ka pui shui hi ni. Promise a pao pui shui kwa ni lu shui sü. Ni veku tsükhu lo, chi shui hi ni kwa ni lu e. Dai lu e. That it may be well with you. Dai va ne veku chi sü lo, ne veku ya tsükhu lu sü. Ne ha sü kire, ha sü kire da ne veku jo tsü le mo. Ne veku tsükhu lu re ya tsü lu sü, ne hi a ve Sani bula de ko hi. Rama. Sani, nama da ni de ko, jin so shu. Di je ha. Christian mai de ki ka ni hi nama ni so so fa na. Jo, ve bu ma da ni, nama tsü ko re na so. Hana ha du bula, de bi ki ni du bula. Proverbs 22. Tsü chi da, chi ne ka ha ko, ko re, a zui, hi ni ko. Dai da ni. Nama te bikini, tsü du kuile, du sü kuile. Proverbs 23, verse 13 hinia, ini pome. Nama chika tao liha, nama sü ba ba ma. School hia ja ko sü, sada ne ta hai. Ka more da, complain sü ju ye. Ana, Rama chipao ni paojo, dala, nengda duna sa Rama ni pao mo, Rama chipao ni paojo. Shusha ke sir ke kili ni shusha ke da ni poma, zelu shu ni tiya, Rama ni ito Bible ni pao ke. Proverbs chi ne ka sego kure, ki sego ni pao. Do not withhold correction from a child. For if you beat him with a rod, he will not die. Nina sada ni pao ni pu da juki. Sara ni pu da juki. Pu ha tell mo. For you shall beat him with a rod and deliver his soul from hell. Pu ha shi ni kau tu da mo zeni. Nina sara na, sara ni pu da ni. So so do, separate do so. Sürü na ha ipu la hia, sürü na ha tuwe, nene pao du shi na sü, nü kuwe, ana sü da nü da ni, kiki shi na sü tuwe. Sene, tai sa ni sü da nü da ni, ma, va sü ma ka ke sü da nü da na ni, ka mo ana. Va sü ma shi ke ke ni, taile taile hi, sü da da shu ni ji ha, kau bai da ni pao ni wai. Ya i chi ka sü da bai, sü bai, kau mo ji hi, pao ni hi, ma ka li, ma ka hai ko, sürü ki shu da ka shu da ya ke bai, sü da bai ni, Rama chipao ni pao shu a ku bai, i to ha na sü le ke, ala i to na ma hi, Deuteronomy chi me a ru, a ne hi ni. Deuteronomy chi me a zi kure a ne hi ni pao e. Nama ha sü, tao sü ne Rama chipao ha tu puyo. Rama ne chi ka na sü, te ki do, ne za pu zi ku le, ne va sü hi le mo, ko na ne la ra cho le, e sü te sü. Chi da ka ve, ha ta sü lo e ji da sü, ne sü ku sü le, nama sü, diligently, tu puyo. Dou mo ne, aja dou lo pha, ju lo sü lo pha de ma ne expect sü so. Nama ha gas on sü lo de lo sü ne pe hi pu kha lo ne, na gas ha ka sü tu lo ne, ha ka shu ke lo sü, ha na ne pe tu ke ne ka lo sü, mo i pa pa yo, ne pe hi sa tu lo ne, practically sü mo ku yo. Tho Jesu, zama tao li ni. Wa, hei, ina ma sü, tho a che lo sü mo ai. Te a ko mo he, i tao ni to pule ke. Wa so ju di cha to pule. Second Timothy chi me a sü kore chi a lia cha li hi ni, Rama chipao ni pao wai. Second Thessalonians, Timothy 1, sorry. Second Thessalonians, chi me a sü, kore chi cha, hi ni pao re. For even when we were with you, we commanded you this, if anyone will not work, neither shall he eat. Pao ni pao, Thessalonica hi bla bishop lo na pao ni ma tao. Ini ni le ta pao bi bi ki ni ini pao we. Ni ta ma ta ara ni ni va sü hi te pao, tao sü a tao pao mo ni ini pao we. Verse cha ni hi ni, ini chua ha na pao pia dai ma ni tu sa. For we hear that there are some who walk among you in a disorderly manner, not working at all, but are busybodies. Va sü ka mo bi ma, ta va ru sha ni pe ne, te le ha, te le ha te le, ra ni, va sü ku mo bi ma, te ke ne ma disturb sü ju, order ha ni. Bishu ma pie, ini pa sü we. Sü ni, ma ta ni, va sü hie ni bi te pao. Kau to kau pia to kau ma, to sü a to kau ma. Bible ni rules a ni pie. Tena ha i to na ma hia poi kau. I to te di hi, i to na ka ma da sü ni tu shu lo we. Fa mo hi ni na ko ni, chi po ke sa e me. Che lo ani master ke ke chi ke pe a bu ma da khai ve. Delhi hi ba lo kare. O metro city si ni ki pe a bu ma. Khalai, paikha zü khalai, lala nya salai, lala nya khalai, lala zü bisu shilai, jiji na ha kulo zü. Nya ma da su zü kha di lai, wa kho ni su lo ho, te da zü, ji kha ni wa te da zü. Nya ma ni su da ha kholai, paikha zü khalai, na ti pu ti ti ju ha, te te ha su kha di lai. Sü pepani, nini income pei pei ti ko shi ti ma, ni chika nini nini da sü sü, nema sha, nema sü la ni. Hana ha, the de ne, the ye te tsü ni, shi ni, shi na sa, ko mo, shi na sa, i po no le. Sü ni the pu tsü ko shi, the pu ji sü shi, the pu vya pa ha pa ni. The pu ni, wa sü ni, ri pu ni, wa sü ni, mara ni sü la ni, ni chiki, a the vya shi ka, a pu vya shi ka ni. The pu ya shi pa sü ni shi ji ja, nema de. Chihi kani, kaona shi ya shaku de ni, mo allow su ma namani, puluwa, namani su pulu, sini, sina ha ito su lu la ke, ipo mo. Nini na fa ku ya, the joy of fatherhood, the joy of motherhood ni ya, ku ku ni pula te pa ni, allow su mo ni, sina ni ya pa na, put my, kena ke da, the joy of fatherhood ni ya, ke lo ka ji ku da, ini ku su mo wa. Reverend R.S. Abraham thaosani program committee thaosani. Dawani ji, nene tu ji le sa, pu ali su la te pa ni. Ve lo pa ya ni, te mo zani training ji ta le ko, theory training ji ta le ko, lo ta ki, kina ki ya sa, le wa na tu ma ta ni ke, ke mi lo te pa ni na tu ma ta sa lo ya re. Lo na ki ta sa lo ya re. Sini chihika, Krista puani so shulai, chihika, lisha bulai, vene so shu pata se, pu tsukulai, puni vene shilai, namani ve pu tsukuani, chi se ni bulai, ese de se, chi, vua se so shu, uja, veja de, so ku po po, alini ali po po, sule, ese yini, ko, so ni, vechi po po ju, vechi po ju ju, tele, tele, vechi po ju ju, ju ju, Kashua. Varachi. Na, vada ni pa ve ipo zere ni kokli ku pa da tu ra le mo. Crucifixion kas po ni ve chi po shu lo ni. Po ni po da wa jo. Na ni po. Ve ni te ti ni po. Sa pa ni Roma to so po i wa ni, po i pa po i wa ni ko to po wa ni. Ve chi po ko to po wa ni tu shu ju ju ju. Ve chi po shu ju ju ju. Wa shu. Christian ni sa su tu ga ni su. Vechi ko ju mo ni, rara nana su ka to su a to su to pe we. Le ma chi do ni ko pe we, ma chi to ga, ma de chi na su, to zi ju de ya ko to pe we. Ye, chi ka ma ha, wa ni to shu shu, vechi ko shu shu de ja ha. Krista ko ni wa ni, to su to shu shu, Krista ko ni wa ni, vechi ko shu ni, ra to shu shu de ja ha ka to we. Bible verse alia pu ni chupa do, venya chupa do, ena manya chupa do, tele tele hi, ki ka mwa ni, vechi po shu shu, worship su shu shu, ji shu ha, wi to we, wi po we. Sini, ito ha chi chi tele hi, like fast food, ma, Maggi, sa tai sa noodles pa ta ha, Mimi pa ta ha, curry noodles pa ta ha, mini ha ha pa ta ko to no pa no ha. Te kisi ta ne na ma ho, ito sa ma to sa. How to, how to be? Here now, here now, kita ma English ni, hai ni chi, kita answer pa ma, ana tiki. Rama su chi chi kasi. Shosho, shosho, so ali kela. Shame shu ti shu bi visi la. Ali ni ali ko te mo shu ya ba bo shu ti shu ha ta ka visi. Nene, pai pai ve la sa. Nene sha ti shu ha bi shu ta. Ka bi shu ti shu ha bi shu ta. Ali ni ali lo chi shu ti shu ta. Za ka bi shu ti shu ha ta. Ve chi bo shu shu ti shu ta. Sini ito, tayi ne vei mure, ito hi attack sukure, lao sumure. Vechi pao to tila, chi hi kaha, so to so ni, na mo da, za mo da, wo mo ni. Tele pao sukure mo, ka te pele, ma mo ni taku ta te pele. Ito Christian man, ro to chuki kas, ali ni ali sa, ali ali ni vechi pao ni, ali ni ke, ti shi na sa, ni pao ni, ali akasu pele, ka